Hello friends song, joto no phuaing kaham. Tini bo video nang joto no phaikam ya phai ou. Hing khe friends song, tini yo khe ang nang no phnuh nai, ang video brekhe upload khe, hing khe step by step ang nang no sa ye khnari nai. Ang le brekhe video upload khe phi, abo nang nai ye tong di step by step. Hing khe nang pho no si mai nai sa le, nang brekhe khe, hing khe ang khemo bai sode solai nai di. Hing khe abo no tini bo video snamo, hing khe ang taoh aini nouh tola wo video snam tong mi se. Hing khe friends song, nang video no pai hanjora nai tong di, ang brekhe video upload khe nang nai ye tong di. So, hing khe chung nailai kana, abo ang video upload khemo le brekhe khe phi. So, hing khe friends song, ang taoh aini YouTube ni application open khe ha. Open khe ye ang ro nang no phnuh nai, ang brekhe video upload khe step by step nai ye tong di nang. Hing khe ang Chrome browser ni pho no upload khe ou, hing khe sometimes ang application ni pho no upload khe ou. Hing khe Chrome browser ni khe pho kokroi, hing khe application ni khe pho kongle kokroi. Hing khe friends song, nang taoh wo nai ye tong di, ang brekhe video upload khe, ang video upload khemo bai nang le sode solai phi, solai ya, nang comment box wo comment khe di. Hing khe friends song, phai di taoh wo chung nailai nai. Hing khe friends song, chung joto no si ou, videos upload khemo bai chung poila wo plus icon no click khe ou. Plus icon no click khe ye second option upload a video wo click khe nai. Aro wo click khe hing khe je videos ang edit khe pai tongmo abo ang select khe nai taoh wo. Hing khe ang ro wo video select khe ha. Select khe paimo ni yakgu khe friends song, chung ro wo waiha bai next ri ya mani, chung ro wo title, description, thumbnail pah no waiha bai ma ri nai. Hing khe friends song, bangma beginners, YouTubers rao kma khe phi, bo waiha bai no ro wo next thanng thanng ou, next thanng ye yakgu wo YT Studio wo thanng ye brang edit khe ou. Aro wo thanng ye se brang thumbnail rao, title rao, description rao ri ou. Arpho friends song, abo dei khe khe yag nai ya, abo dei khe khe hing khe chini YouTube ni algorithm wo upload khe pho wo je processing ong pho wo YouTube si ya ong ou, tini title, description, thumbnail si ya ong khe bung audience no ri ya ong ou. Are bo ye chung poila nching yo no next thanng ya mani YT Studio wo update khe ya mani, aro edit khe ya mani chung waiha bai no ro wo application deing yo no chung ma khe nai. Hing khe ang taoh wo title ri nai, description ri nai, akhe thumbnail pho no ri nai, nang nai ye tong di. Hing khe ang poila khe ro wo image ri nai, aini thumbnail ri nai, hing khe ang ro wo click khe nai image option no. Hing khe nung je thumbnails edit khe pai tongmo abo select khe di, hing khe ang ro wo select khe nai. Hing khe nang ro nai nuhmai khna, hing khe sahka wo done no click khe nai, done no click khe hing khe aini thumbnail ro phai ye suhphai nai. Hing khe friends song, nang joto nai nuhmai khna ro wo thumbnail wo pho November 2020 YouTube ni je monetization no tui ye je changes khe yagmo rule, bo update phaimo no se ang taoh wo video snam ou, hing khe abo no se ang taoh wo upload khe ye tong ou. Hing khe friends song, ang thumbnail ripai khe title, taoh khe ang title wo khe tma ri nai, je thumbnail wo tongmo abo no ang ro title wo pho ri nai. Hing khe ang taoh wo title ri nai. Hing khe friends song, nang ro nai nuhmai khna aini title, YouTube monetization new update November 2022. Hing khe bo se aini title. Hing khe aini title bai thumbnail pho match ong ha. Hing khe bo ni khe se nang ro wo ri di. Abo ni khe chung title ripai khe tma khe nai, description pho waiha bai ri nai. Hing khe friends song, chung YT Studio thanng ya mani je YouTube application wo se chung waiha bai pah ma ri nai. Hing khe friends song, ang taoh wo description pho ri ye ri nai. Hing khe friends song, chung description wo khe tma ri yag nai, chung joto no si ou. Ang khe description wo khe poila wo je ang title soimo abo no se poila wo copy khe ye ang description wo pho paste khe ha. Hing khe yakgu wo nung ro tma tma soi ni mchu, tma tma information ri ni mchu, tola wo gbangma soi mai ou. Hing khe nini videos ni link rao pho, nini social media ni link rao pho, Instagram ni, Facebook ni nung ri ni mchu khe ri mai ou. Hing khe friends song, bo dei khe chung description pho soi nai. Khe description wo soipai hing khe chung ro wo back khe phi nai, back khe phi ye friends song, ro wo visibility no khe chung private khe ya mani chung ro wo unlisted se khe nai. Khe nang bo no private videos ta khe di, unlisted se khe di. Hing khe chung bo joto setting khe pai hing khe next wo thanng nai. Chung next wo thanng hing khe, hing khe gbangma brouh ro wo keha question song ou aini comment no phai ye je si ya ro, ro wo bo option phaimo ba tma phi hing ye. Hing khe bo option phaimo khe, bo nini video ba chrai rao nai yag naima de, na nai yag ya ma de, na 18 plus nai yag naima de, abo ni bo se ro sung yagmo khe, ma hing khe nung bo gbangma content, bo dei khe chung video snammo tong ou je chrai rao naimai yama content. Hing khe abo deima videos de na chrai rao naimaimo de na naimai yamo de, bo chrai rao ni baoh ye de na chrai rao ni baoh ye de, bo videos select khe di, nini bo content ba abo dei khe ma related de hing sung yagmo ni se. Khe chung obviously ro wo no select khe nai, ma hing khe bo le chini 18 plus video se, are bo ye no select khe nai, no select khe ye chung ro wo upload video wo click khe nai. Khe upload video click khe hing khe chini videos automatic no upload ong ye thanng nai. Khe friends song, chung bo videos upload ong ya ha naising nai. Hing khe friends song, ang videos upload khemo naising si ya, ma hing khe aini ro net sa slow ong tong bo ye, daiphru processing ong ya tong ou. Hing khe friends song, chung taoh le aboro chini YouTube application no chung setting khe pai khe chini YT Studio le tma tma khe yag nai na, ang taoh wo nang no sa nai. Hing khe taoh aini ang YT Studio open khe nai. Hing khe friends song, taoh ang aini YT Studio application open khe ha. Hing khe friends song, taoh chung tma ma khe nai hing khe, nung je abo videos upload khemo abo naima bo ye chung content no click khe nai. Content no click khe hing khe nini je videos upload khemo aboro nuhphai nai sahka wo nai di friends song, nang nai nuhmai khna je ang a videos upload khe ye tongmo aboro wo processing ong tong ou. Hing khe ang bo video ni sahka wo click khe nai. Video ni sahka wo click khe ye ang bo no taohsa modify khe nai, edit khe nai. Hing khe ro ang bo pen ni icon no click khe nai, ro nang nai nuhmai khna, ro pen icon no click khe hing khe ang bo videos no taohsa kaham khe modify khe mai nai. Khe friends song, ang ro title wo, description no chung changes khe ni hing khe nung khe phi mai ou, arpho ang taoh khe ya khou. Hing khe tai ang sa khnari ha, nung ro title, description no kma kma ri yag nai, description no nung kma information ri ni mchu ri mai ou. Hing khe ang yakgu ang aini sa khe ri la nai. Nang pho nang ni je information, nini video wo je information tongmo abo dei khe ri ye la di. Hing khe friends song, chung ro ang samo dei visibility yo chung private khe ya mani unlisted se select khe di nang ro wo, unlisted. Hing khe public wo to yakgu se chung select khe nai, aini videos upload ongpai ye ang joto thik de thik ya de check khe pai ye se ang public le khe nai. Arpho private le select ta khe di, unlisted se khe di. Hing khe friends song, chung bo no khe pai khe tre khe kma khe yag nai friends, chung joto no si ou, chini khe tre keha khe tag. Hing khe bo tag nang ri de ri ri ya si ya, hing khe gbangma YouTubers, beginners YouTubers rao bo tag le kma phi si ya ong ou. Hing khe tag khe kma friends, chung ro ang tag wo click khe nai taoh wo. Tag wo click khe hing khe bo nai di add tag. Hing khe bo tag le kma phi hing khe tag khe audience rao search khemo YouTube wo. Audience, gbangma audience brekhe brekhe ma problem tong brang ni, hing khe abo solution ni ba YouTube wo chung search khe ou. Hing khe chung sasaoh pho no search khe ou, brekhe YouTube ni je income khe nai, how to earn money from YouTube, hing khe how to make money from YouTube, hing khe how to upload video, how to make thumbnail, chung bodei khe gbangma YouTube wo search khe ou, abo dei ma chung ro tag wo soi nai nang nai. Hing khe chung ro tag wo abo dei khe soi khe se YouTube wo brouh rao search khe khe chini videos pho phai nai. Bodei khe nung tag ri la di, nini audience rao brekhe search khe, hing khe new Kaubru video 2022, ang bodei khe to ri ri nai tag 2022 YouTube monetization new update. Hing khe bodei khe gbangma nung bro ri la di. Hing khe tre brekhe brekhe brouh rao search khe, hing khe Kaubru ni short film rao, hing khe Kaubru ni nini music videos rao, hing khe bodei khe gbangma brouh rao ro tag wo chung ri ti hing khe je brouh rao search khemo abo chini videos pho phai nai. Je brang search khe thing yo chini, chung ro tag wo ri ti hing khe abo brang search khemo dei khe chung ro tag wo ri ti hing khe chini videos pho brang ni buskang wo nuh yag phai nai. Hing khe bo no chung ro tre soimai yo how to earn money from YouTube, hing khe how to make money from YouTube, how to make thumbnail, how to upload videos, chung bodei khe gbangma ro thumbnail, ro tag wo ri mai ou. Hing khe chung bo tag ri thoh ha hing khe kma khe nai, chung ro science and technology ro soi tongmo nuh khna nang category. Nini videos ni category select khe nai nang nai. Nini videos ni category le tma phi, comedy de, na education de, entertainment de, gaming de, music de, chung bodei khe gbangma option rao wo mai ou, nini blog ong khe ba blog soi nai. Hing khe aini khe technology bo ye science and technology ang taoh wo select khe ha. Khe bodei khe nang pho no select khe di. Tma hing khe YouTube rao pho si ya ou nini brekhe ma videos, brekhe ma category, hing khe brekhe ma audience no phnuh yag nai YouTube si ya ong khe nini videos viral ong ya ou, nini videos wo views phai ya ou. Khe boro no chung bo setting rao khe ya bo no chini videos wo chung views pho mai ya ou. Hing khe friends, ang le bo joto select khe pai khe, bo setting khe pai khe ang back khe nai, back khe ye last wo khe aini videos no save khe nai. Save khe ye yakgu wo ang videos upload ong thoh khe ang bo no public khe ye ri ou. Hing khe friends song, bodei khe no ang le YouTube wo videos upload khe ou. Hing khe nang comment box wo comment khe di, nang bodei khe di khe khe ya. So hing khe friends song, taoh le nang nai nuhmai khna ang brekhe video upload khe, nang pho bodei khe de khe khe ya, aini comment box wo comment khe sa di. Hing khe video upload khemo ni process le bodei khe no upload khe ou ang le. Hing khe tre khe ang Chrome browser dei pho videos upload khe ou sometimes, hing khe ang slai ya pho khe bodei khe mobile application bai pho, YouTube ni application bai pho bodei khe videos upload khe ou. Hing khe nang pho bodei khe khe ya tong khe bodei khe step by step ano follow khe ye, je ang khemo dei khe nang pho khe mai ou. Hing khe tini bo video le asuh no, nang comment box wo comment khe sa di. Hing khe aini channel subscribe khe ya khe channel subscribe khe ye tong di. Hing khe bell icon no pho no sing tong di, kma hing khe ang bodei khe video upload khe hing khe nang joto no video mai sa no panda. Khe friends song, tini jora le asuh no joto.